ပီႈၼွင်ႉတႆး ၽူႈထွမ်ႇငိၼ်းႁဝ်းၶႃႈ ၼႆႉတင်းလၢႆၶႃႈ မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ။ ႁဝ်းၶႃႈ ဢွၼ်ၵၼ် ၶႆႈၸႂ်ဝူၼ်ႉၸႂ်တူၺ်း လွင်ႈတၢင်းဢၼ် ၶိုၼ်းထုၵ်ႇမေႃၵၼ် ၶိုၼ်းလီၵၼ် ဢၼ်ဝႃႈၼၼ်ႉ ဢိတ်းၼိုင်ႈၶႃႈ။ တၢင်းဢၼ် ၶိုၼ်းထုၵ်ႇမေႃၵၼ် ၶိုၼ်းလီၵၼ်ၼၼ်ႉ ပဵၼ်ဢၼ်ဢယေးယႂ်ႇၼႃႇပုၼ်ႉ သူၸဝ်ႈႁဝ်းၶႃႈ ၵူၼ်းဝၢၼ်ႈၵူၼ်းမိူင်း ၵူႈၵေႃႉၵူႈၵူၼ်းယူႇၶႃႈ။ ၵူၼ်းၵေႃႉၼိုင်ႈလႄႈၵေႃႉၼိုင်ႈ ၽိတ်းၵၼ် ႁဵတ်းရၼ်ႇသူႇတေႃႇၵၼ် ဢမ်ႇထုၵ်ႇဢမ်ႇမေႃၵၼ်။ ပေႃးဝႃႈ ဢမ်ႇထုၵ်ႇဢမ်ႇမေႃၵၼ် ပဵၼ်ရၼ်ႇသူႇၵၼ် တႃႇသေႇဝႃႈၼႆ တေပဵၼ်သိုၵ်းပဵၼ်သိူဝ် တႃႇသေႇယူႇၶႃႈယဝ်ႉ။ လွင်ႈတၢင်းဢၼ်တေလႆႈၵတ်းယဵၼ် ဢမ်ႇမီး၊ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈဝႃႈ ဢမ်ႇထုၵ်ႇဢမ်ႇမေႃၵၼ် ၽိတ်းၵၼ်မေႃးၵၼ် ႁဵတ်းတေႃႇၵၼ်ယူႇ တိုၵ်းၵၼ်တေႃးၵၼ်ယူႇလႄႈ တၢင်းဢၼ် သႃႇယႃႇ မူၼ်ႈပျေႃႇၼၼ်ႉ ဢမ်ႇမီးလႆႈၶႃႈ။ တၢင်းဢၼ် ၶိုၼ်းထုၵ်ႇမေႃၵၼ် ၶိုၼ်းလီၵၼ်ၼၼ်ႉ မၼ်းၶႂ်ႈဝႃႈပွင်ႇၸိူင်ႉႁိုဝ်။ ၽိတ်းၵၼ် ဢမ်ႇထုၵ်ႇဢမ်ႇမေႃၵၼ် ပဵၼ်ရၼ်ႇသူႇၵၼ်သေလႄႈ သမ်ႉၶိုၼ်းလီၵၼ် ပွႆႇလွတ်ႈပၼ်ဢပျတ်ႈၵၼ် ၶိုၼ်းထုၵ်ႇၶိုၼ်းမေႃၵၼ် ၶိုၼ်းပဵၼ်တႆးၵေႃႉလီၵၼ် ၶိုၼ်းသိုၵ်းသၢမ်ၵၼ် ၶဝ်ႈၵၼ်ဢွၵ်ႇၵၼ် ႁွင်ႉၵၼ်ႁႃၵၼ် ယူႇၸွမ်းၵၼ် မူၼ်ႈမူၼ်ႈသိူဝ်းသိူဝ်း ၼႆႉပဵၼ်တၢင်းဢၼ် ထုၵ်ႇမေႃၵၼ် ၶိုၼ်းလီၵၼ်ၶႃႈယဝ်ႉဢေႃႈ။ ၵွပ်ႈသင် လူဝ်ႇၶိုၼ်းထုၵ်ႇမေႃၵၼ်ၶႃႈလႃႇ။ ပေႃးဢမ်ႇထုၵ်ႇမေႃၵၼ် ပဵၼ်ၸိူင်ႉႁိုဝ်။ ၽိတ်းၵၼ်မေႃးၵၼ်ယူႇ ဢမ်ႇယူႇၸွမ်းၵၼ်လႆႈ၊ ပဵၼ်ရၼ်ႇသူႇၵၼ်ယူႇ ဢမ်ႇတူၺ်းၼႃႈၵၼ်လႆႈ၊ လႆႈၽၢတ်ႇယၢၼ်ၵၼ်ယူႇ ဢမ်ႇမီးတၢင်းဢၼ်ၼိမ် ဢမ်ႇမီးတၢင်းဢၼ်သိူဝ်း။ ၵူၼ်းလႆႈယူႇၸွမ်းၵူၼ်း ၵူၼ်းတေလႆႈထုၵ်ႇမေႃၵၼ်တင်းၵူၼ်း။ ပီႈဢၢႆႈၼွင်ႉၸၢႆးၵၼ် ႁိူၼ်းလဵဝ်ၵၼ် ယူႇၸွမ်းၵၼ်။ ႁဝ်းၶႃႈ ၵူၼ်းဝၢၼ်ႈၵူၼ်းမိူင်း ၼင်ႇၵၼ် လႆႈယူႇၸွမ်းၵၼ်။ ၵူၼ်းၼင်ႇၵၼ် လႆႈယူႇၼႂ်းမိူင်း လေႃးၵႃႉၼႆႉ လူင်ၽႃႉၼႆႉ လႆႈယူႇၸွမ်းၵၼ် ထုၵ်ႇလီထုၵ်ႇမေႃၵၼ်တႄႉတႄႉ။ ပေႃးဝႃႈ ဢမ်ႇထုၵ်ႇဢမ်ႇမေႃၵၼ် ၽိတ်းၵၼ်ၼႆၵေႃႈ ႁဝ်းၶႃႈ ၶိုၼ်းလူဝ်ႇမႄးၶိုၼ်း ဝူၼ်ႉမႄး ႁႂ်ႈမၼ်းပဵၼ်ဢၼ်လီ ၶိုၼ်းထုၵ်ႇမေႃၵၼ် ၶိုၼ်းလီၵၼ် ၼႆႉလီသေပိူၼ်ႈယဝ်ႉ။ မီးသင်ႁူမ်ႈၵၼ်ၵိၼ် လူဝ်ႇႁဵတ်းသင်ၽွမ်ႉၵၼ်ႁဵတ်း ၼႆႉပဵၼ်ဢၼ်လီတႄႉတႄႉၼေႃႈ။ တၢင်းဢၼ်ၸင်းၵၼ်ၼႆႉ ဢမ်ႇလီၶႃႈ။ ပေႃးၸင်းၵၼ်ၼႆ ၽိတ်းၵၼ်၊ ပေႃးၽိတ်းၵၼ်ၼႆ ပဵၼ်ရၼ်ႇသူႇၵၼ်။ တၢင်းဢၼ်ႁၵ်ႉၵၼ်ၼႆႉ လီတႄႉတႄႉ။ ပေႃးႁၵ်ႉၵၼ်ၼႆ မေႃမိုတ်ႈၵၼ် တိုဝ်းၵၼ်၊ မေႃၸွႆႈၵၼ် ထႅမ်ၵၼ်၊ မေႃဢီးလူၵၼ် ပဵၼ်တၢင်းဢၼ်လီပျေႃႇ။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈၼႆ ၼင်ႇႁိုဝ်တေလီၵၼ် ၼင်ႇႁိုဝ်တေႁၵ်ႉၵၼ်ၼၼ်ႉ ထုၵ်ႇလီၶိုၼ်းထုၵ်ႇမေႃၵၼ် ၶိုၼ်းလီၵၼ် ၶိုၼ်းယူႇယဝ်ႉ။ လွင်ႈတၢင်းဢၼ်ထုၵ်ႇမေႃၵၼ် ၶိုၼ်းလီၵၼ် ဝၢၼ်ႈမိူင်း မိူင်းၼိုင်ႈလႄႈ မိူင်းၼိုင်ႈ၊ ၵူၼ်းၸၢဝ်းၶိူဝ်း မဵဝ်းၼိုင်ႈလႄႈ မဵဝ်းၼိုင်ႈ၊ ႁိူၼ်းၼိုင်ႈလႄႈ ႁိူၼ်းၼိုင်ႈ၊ ၵေႃႉၼိုင်ႈလႄႈ ၵေႃႉၼိုင်ႈ၊ ပေႃးႁဝ်းၶႃႈ မီးတၢင်းၶႆႈၸႃႉ ၶႆႈၸဵပ်းတေႃႇၵၼ်၊ မီးသူပ်းၵႂၢမ်းၽိတ်းတေႃႇၵၼ်၊ မီးတၢင်းဢၼ်ႁဝ်းၶႃႈ ၸဵပ်းၸႂ် ႁဝ်းၶႃႈ မီးတၢင်းၽိတ်းတေႃႇၵၼ် သေတႃႉၵေႃႈ ထုၵ်ႇလီဝူၼ်ႉမႄးၶိုၼ်းလႄႈ ၶတ်းၸႂ်ၵျူဝ်းၸႃး ႁႂ်ႈလႆႈထုၵ်ႇမေႃၵၼ်ၶိုၼ်း လီၵၼ်ၶိုၼ်းယူႇၶႃႈဢေႃႈ။ ပူႇယႃႈၽူဝ်မေး ပေႃးဢမ်ႇလၢတ်ႈတေႃႇၵၼ် တေႁဵတ်းႁိုဝ်ယူႇၸွမ်းၵၼ်။ ပီႈဢၢႆႈၼွင်ႉၸၢႆး ပေႃးဢမ်ႇယူႇလၢတ်ႈတေႃႇၵၼ် တေႁဵတ်းႁိုဝ်ယူႇၸွမ်းၵၼ်၊ တေႁဵတ်းႁိုဝ်ၵိၼ်ၶဝ်ႈၸွမ်းၵၼ်၊ တေႁဵတ်းႁိုဝ်ၼွၼ်းၸွမ်းၵၼ်။ ပီႈၼွင်ႉၶဝ် ႁဝ်းၶႃႈ ထုၵ်ႇလီထုၵ်ႇမေႃၵၼ် ၶိုၼ်းလီၵၼ်ၶိုၼ်းယူႇၶႃႈယဝ်ႉ။ ၼႂ်းၵျၢမ်းတြႃး ၽြႃးၸဝ်ႈယေႇသု လၢတ်ႈဝႆႉၸိူင်ႉႁိုဝ်၊ ၵႃႈၼႂ်းၵျၢမ်းလိၵ်ႈဢေႃးဝႃႇတႃႉ ယူဝ်းမႃႉ မၢႆ 5 ၶေႃႈ 10 တေႃႇၶေႃႈ 11 ၼၼ်ႉ မီးဝႆႉဝႃႈ လွင်ႈမၼ်းၸမ်ႉ ပိၵ်ႉသမ်ႉ ႁဝ်းပဵၼ်ရၼ်ႇသူႇသေၵေႃႈ ပေႃးႁဝ်းလႆႈၶၢမ်ႇ မိၵ်ႉသႁႃႇယ တၢင်းဢၼ်ထုၵ်ႇၵၼ်တင်း ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈတၢင်းဢၼ် လုၵ်ႈမၼ်းၸဝ်ႈ ဢၼ်ပဵၼ်ၸဝ်ႈယေႇသု ၶၢမ်ႇတၢင်းတၢႆၼၼ်ႉၸိုင် ႁဝ်းႁဵတ်းမိၵ်ႉသႁႃႇယ တၢင်းဢၼ်ထုၵ်ႇၵၼ်ယဝ်ႉၸင်ႇ တၵ်းႁွတ်ႈထိုင်တၢင်းဢၼ်ၵႄႇၶျွတ်ႈဢဝ် ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈဢသၢၵ်ႈၸဝ်ႈယေႇသုၼၼ်ႉဢေႃႈ ဝႃႈၼႆ။ ႁဝ်းယိင်ႈၶႅၼ်း မီးတီႈဢၼ်မုင်ႈထႃႈဢေႃႈ။ လိူဝ်သေၼၼ်ႉဢမ်ႇၵႃး တေႃႈလဵဝ်ၼႆႉ ႁဝ်းၶၢမ်ႇမိတ်ႉသႁႃႇယ တၢင်းဢၼ်ထုၵ်ႇၵၼ် ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈၸဝ်ႈႁဝ်း ၸဝ်ႈယေႇသုၶရိၸ်ႈၼၼ်ႉယဝ်ႉ ၸင်ႇမီးတၢင်းဢၼ်ဢုပ်ႇဝၢဝ်းသိူဝ်းပျေႃႇၼႂ်းၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈၸဝ်ႈၼၼ်ႉဢေႃႈ ဝႃႈၼႆၶႃႈ။ ၵျၢမ်းတၼ်းၼႆႉ ပဵၼ်တၢင်းဢၼ်လၢတ်ႈၼႄႁဝ်းၶႃႈ လွင်ႈဢၼ်ဝႃႈ ႁဝ်းၶႃႈၸိူဝ်းပဵၼ်ၵူၼ်း လႆႈၽိတ်းပိူင်တြႃးၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈမႃး၊ လႆႈၽၢတ်ႇလႆႈယၢၼ်ၵၼ်တင်းၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈမႃး၊ လႆႈၵႆၵၼ်တင်းၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈမႃး၊ ယင်းလႆႈပဵၼ်ရၢၼ်ႇသူႇၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈမႃး။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈဝႃႈ ႁဝ်းၶႃႈၸိူဝ်းၼႆႉ ႁၢႆႉၼႃႇမိူၵ်ႈၼႃႇ၊ ႁဝ်းၶႃႈၼႆႉ ၽိတ်းပိူင်တြႃးမၼ်းၸဝ်ႈယူႇလႄႈ လႆႈၵႆ လႆႈပဵၼ်ရၢၼ်ႇသူႇၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈယဝ်ႉ။ ၵူၺ်းၵႃႈ တေႃႇမိူဝ်ႈလဵဝ်ၼႆႉ ႁဝ်းၶႃႈသမ်ႉၶိုၼ်းလႆႈထုၵ်ႇမေႃၵၼ်ၶိုၼ်း တင်းၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈ၊ လႆႈလီၵၼ်ၶိုၼ်းၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈ။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈဝႃႈ ၽြႃးၸဝ်ႈယေႇသု မၼ်းၸဝ်ႈပဵၼ်ၵူၼ်း မိူၼ်ၸိူင်ႉၼင်ႇၵူၼ်းၵႄႈဝူင်ႈၵၢင် ၽူႈၵႄႈၵၢင် ဢၼ်မႃးသိုပ်ႇလၢင်ႈၶိုၼ်း ၵူၼ်းႁဝ်းၶႃႈတင်းၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈ ႁႂ်ႈၶိုၼ်းလႆႈႁဵတ်းမိတ်ႉသႁႃႇယ တၢင်းဢၼ်ထုၵ်ႇမေႃၵၼ်ၶိုၼ်း။ ၵွပ်ႈၼႆ တေႃႈလဵဝ်ၼႆႉ ၵူၼ်းၼႆႉ လႆႈထုၵ်ႇမေႃၵၼ်ၶိုၼ်းၽြႃးယဝ်ႉ၊ လႆႈပဵၼ်ၵူၼ်းၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈၶိုၼ်းၶႃႈယဝ်ႉ၊ လႆႈၶၢမ်ႇမင်ႇၵလႃႇတၢင်းလီ တီႈၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈၶိုၼ်းၶႃႈယဝ်ႉ။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈဝႃႈ ႁဝ်းၶႃႈၶိုၼ်းလႆႈထုၵ်ႇမေႃၵၼ်ၶိုၼ်း တင်းၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈယဝ်ႉဢေႃႈ။ ပဵၼ်ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈၽြႃးၸဝ်ႈယေႇသုၶႃႈ။ ၼႂ်းၵျၢမ်းလိၵ်ႈဢေႃးဝႃႇတ ၵေႃးရိၼ်ႇထု ၽိုၼ်တူႉတိယ မၢႆ 5 ၶေႃႈ 18 တေႃႇ 21 ၼၼ်ႉၵေႃႈ မီးဝႆႉဝႃႈ လွင်ႈတၢင်းၼႆႉၸမ်ႉ ပဵၼ်ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈ ဢၼ်ႁႂ်ႈတၢင်းၽိတ်းႁဝ်းယဵၼ်ၵႂႃႇ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈၸဝ်ႈယေႇသုၶရိၸ်ႈလႄႈ ပၼ်ဢၶႂၢင်ႉ ႁႂ်ႈလႆႈတြႃးမိတ်ႉသႁႃႇယ တၢင်းဢၼ်ထုၵ်ႇၵၼ်တင်းမၼ်းၸဝ်ႈၼၼ်ႉ တီႈႁဝ်းဢေႃႈ။ တြႃးၼၼ်ႉၸမ်ႉ ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈ မီးယူႇၵႃႈၼႂ်းၸဝ်ႈယေႇသုၶရိၸ်ႈလႄႈ ဢမ်ႇမၢတ်ႈဢမ်ႇတွင်း ဢပျတ်ႈၵူၼ်းလေႃးၵီႇတင်းလၢႆလႄႈ ႁႂ်ႈတၢင်းၽိတ်းၶဝ်ယဵၼ်ၵႂႃႇ ဢၢပ်ႈပၼ်တြႃးမိတ်ႉသႁႃႇယ တၢင်းဢၼ်ထုၵ်ႇၵၼ်တင်းမၼ်းၸဝ်ႈၼၼ်ႉ တီႈႁဝ်းဢေႃႈ။ ပိူဝ်ႈၼႆလႄႈ ႁဝ်းၼႆႉ ပဵၼ်သမ်ႇတမၢၼ်ႇၸဝ်ႈယေႇသုၶရိၸ်ႈဢေႃႈ။ ၵႃႈၼင်ႇဢၼ်ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈ ဢဝ်ႁဝ်းလႄႈ တိုၵ်းယူင်းၸူဝ်းဢဝ်သူၼၼ်ႉ ႁဝ်းပဵၼ်တၢင်တူဝ်ၸဝ်ႈယေႇသုၶရိၸ်ႈလႄႈ တွင်းပၢၼ်ႇၸူဝ်းဢဝ်သူလႄႈဝႃႈ သူႁႂ်ႈတၢင်းၽိတ်းသူယဵၼ်လႄႈ ႁဵတ်းမိတ်ႉသႁႃႇယ တၢင်းဢၼ်ထုၵ်ႇၵၼ်တင်းၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈတႃႉ ဝႃႈၼင်ႇၼႆဢေႃႈ။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈလွင်ႈၸိူဝ်ႉၼင်ႇႁိုဝ်ဝႃႈၼႆၸမ်ႉ ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈ ႁႂ်ႈၵေႃႉဢၼ်ၵၢင်းလွတ်ႈတင်းဢပျတ်ႈၼၼ်ႉ ပဵၼ်ၵေႃႉဢၼ်မီးဢပျတ်ႈပုၼ်ႈႁဝ်းဢေႃႈ။ လွင်ႈမၼ်းၸမ်ႉ ၼင်ႇႁိုဝ်ႁဝ်းတၵ်းပဵၼ်တၢင်းသိုဝ်ႈတေႃႇၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈ ၵႃႈၼႂ်းၵေႃႉၼၼ်ႉဢေႃႈ ဝႃႈၼႆၶႃႈ။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈၽြႃးၸဝ်ႈယေႇသု ၸဝ်ႈမႅတ်ႉတႃႇ ၸဝ်ႈၵႄႇၶျွတ်ႈၼၼ်ႉလႄႈ ႁဝ်းၶႃႈၼႆႉ ၶိုၼ်းလႆႈသိုပ်ႇလၢင်ႈၵၼ်ၶိုၼ်းတင်းၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈဢၼ်မူတ်းၸၢင်ႇ၊ ႁဝ်းၶႃႈၶိုၼ်းလႆႈ ထုၵ်ႇမေႃၵၼ်ၶိုၼ်းတင်းၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈထႃႇဝရႃႉၽြႃးလႄႈ လႆႈမင်ႇၵလႃႇတၢင်းလီၶိုၼ်း တီႈၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈၶႃႈယဝ်ႉ။ ၵႃႈၼႂ်းၵျၢမ်းလိၵ်ႈဢေႃးဝႃႇတ ရူဝ်းမႃႉ မၢႆ 8 ၶေႃႈ 7 ၼၼ်ႉၵေႃႈ မီးဝႆႉဝႃႈ ပဵၼ်လွင်ႈၸိူဝ်ႉၼင်ႇႁိုဝ် ဝႃႈၼႆၸမ်ႉ ၸႂ်သၽေႃး ၸႃႇတိပၵတိၼၼ်ႉ ပဵၼ်တၢင်းဢၼ်ၶတ်းၵၼ်တင်းၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈဢေႃႈ။ ဢမ်ႇၸၢင်ႈၸွမ်းဢလူဝ်ႇတြႃးၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈ ဝႃႈၼႆၶႃႈ။ ၸႂ်သၽေႃး ၸႃႇတိပၵတိၵူၼ်း ပဵၼ်ၸိူင်ႉႁိုဝ်ၶႃႈ။ ဢမ်ႇၶႂ်ႈလွမ်ၵၼ်၊ ဢမ်ႇၶႂ်ႈၶၢမ်ႇ၊ ဢမ်ႇၶႂ်ႈယိူၼ်ႉ၊ ၶႂ်ႈတွပ်ႇသူၺ်ႇ၊ ၶႂ်ႈႁဵတ်းၶိုၼ်း။ ၼႆႉပဵၼ်တၢင်းဢၼ် ၸႃႇတိပၵတိၵူၼ်း ဢၼ်ဢမ်ႇလီၼၼ်ႉၶႃႈ။ တႄႉမၼ်း ႁဝ်းၶႃႈၸိူဝ်းၼႆႉ ထုၵ်ႇလီယိူၼ်ႉၵၼ်၊ ႁဝ်းၶႃႈထုၵ်ႇလီ ပွႆႇလွတ်ႈပၼ်ဢပျတ်ႈတၢင်းၽိတ်းၵၼ်၊ ႁဝ်းၶႃႈထုၵ်ႇလီမူၼ်ႉမႄးၶိုၼ်းလႄႈ ႁႂ်ႈလႆႈလီတေႃႇၵၼ်၊ ႁႂ်ႈလႆႈၶိုၼ်းထုၵ်ႇမေႃၵၼ်၊ ႁႂ်ႈလႆႈ ပဵၼ်မိတ်ႉသူၺ်ႇၵၼ်၊ ႁႂ်ႈလႆႈႁဵတ်းၵေႃႉတေႃႇၵၼ်၊ ယူႇၸွမ်းၵၼ် မူၼ်ႈမူၼ်ႈသိူဝ်းသိူဝ်း၊ ႁႂ်ႈဝၢၼ်ႈမိူင်း ဝၢၼ်ႈသူၼ်ႁဝ်း သႃႇယႃႇမူၼ်ႈပျေႃႇ ၶိုၼ်ႈယႂ်ႇမႂ်ႇသုင်ၼၼ်ႉၶႃႈဢေႃႈ။ ၵႃႈၼႂ်းၵျၢမ်းလိၵ်ႈဢေႃးဝႃႇတ ဢေးၽႅတ်ႈ မၢႆ 2 ၶေႃႈ 3 တေႃႇ 5 ၼၼ်ႉၵေႃႈ မီးဝႆႉဝႃႈ ႁဝ်းၵႃႈမီးတင်းသဵင်ႈတင်းလူင် မိူဝ်ႈဢွၼ်ၼႆႉၼၼ်ႉ ၸွမ်းလူၺ်ႈဢလူဝ်ႇတူဝ်ၵႃႇယ ဢလူဝ်ႇၸႂ်လႄႈ ၵႂႃႇမႃးယူႇၵႃႈၼႂ်းၵႃႇမၵုင်ႇ ႁူမ်ႈလူၺ်ႈၵၼ်တင်းၶဝ်ၼၼ်ႉလႄႈ ၸွမ်းလူၺ်ႈသၽေႃး သၽႃႇဝၼၼ်ႉ လႆႈပဵၼ်ၵေႃႉဢၼ်လႆႈၶၢမ်ႇတၢင်းဢၼ် ၸႂ်မႆႈၶႆႈၸႃႉ မိူၼ်ၸိူဝ်ႉၼင်ႇၶဝ်ၸိူဝ်းဢၼ်ၵိုတ်းဢၼ်ၸၼ်ၼၼ်ႉဢေႃႈ။ ၼႂ်းဝၼ်းၼၼ်ႉသေၵေႃႈ ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈ ဢၼ်တႄႉၸုမ်ႇၼမ်ၵိုၼ်းတင်းတၢင်းၵရုၼႃႇၼၼ်ႉ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈ မႁႃႇမႅတ်ႉတႃႇ ဢၼ်မၼ်းၸဝ်ႈႁၵ်ႉႁဝ်းၼၼ်ႉလႄႈ ႁႂ်ႈႁဝ်းၸိူဝ်းဢၼ်တၢႆယူႇၼႂ်းတူႉၸရိူၵ်ႈဢပျတ်ႈၼႆႉ လႆႈဢသၢၵ်ႈလိပ်းလူၺ်ႈၵၼ်တင်းၸဝ်ႈယေႇသုၶရိၸ်ႈၼၼ်ႉယဝ်ႉ။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈၵျေးၸူးၸဝ်ႈၼၼ်ႉၵူၺ်းလႄႈ သူလႆႈႁွတ်ႈထိုင်တၢင်းဢၼ်ၵႄႇၶျွတ်ႈဢဝ်ယဝ်ႉ ဝႃႈၼႆၶႃႈ။ ၵျေးၸူးမၼ်းၸဝ်ႈ ၸႂ်ၼႃႇတႄႉ ႁႂ်ႈႁဝ်းၶႃႈ လႆႈထုၵ်ႇမေႃၶိုၼ်း ၼင်ႇၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈၵူၺ်းဢမ်ႇၵႃး ယင်းပၼ်မင်ႇၵလႃႇတၢင်းလီ ႁႂ်ႈလႆႈၵတ်းယဵၼ်ၶျၢမ်းသႃႇ ႁႂ်ႈလႆႈႁွတ်ႈထိုင် မိူင်းၵၢင်ႁၢဝ်ယူႇၶႃႈဢေႃႈ။ ၵႃႈၼႂ်းၵျၢမ်းၸဝ်ႈမတ်ႉထႄး မၢႆ 5 ၶေႃႈ 23 တေႃႇ 26 ၼၼ်ႉၵေႃႈ မီးဝႆႉဝႃႈ ပိူဝ်ႈၼႆလႄႈ မိူဝ်ႈဢၼ်မႂ်းဢဝ်တင်း တၢင်းပုၵ်ႈၸေႃႇ မႃးၵႃႈတီႈယိပ်းပလၢင်ႇ ႁႂ်ႈလႆႈပုၵ်ႈၸေႃႇၼၼ်ႉ ပေႃးမႂ်းသမ်ႉယင်းၶုၵ်းၸႂ်လႆႈ လွင်ႈဢၼ်ဝႃႈ ပီႈၼွင်ႉမႂ်း မီးတီႈတၢင်ႇဢပျတ်ႈမႂ်း ဢိတ်းၼိုင်ႈယူႇ ဝႃႈၼႆၸိုင် တမ်းဝႆႉတၢင်းပုၵ်ႈၸေႃႇမႂ်း ၵႃႈတီႈၽၢႆႇၼႃႈယိပ်းပလၢင်ႇသေလႄႈ ၶိုၼ်းၵႂႃႇ ႁႂ်ႈလႆႈထုၵ်ႇမေႃၵၼ်ၶိုၼ်း တင်းပီႈၼွင်ႉမႂ်းၼၼ်ႉ ယဝ်ႉၸင်ႇၶိုၼ်းမႃးလႄႈ ႁဵတ်းတၢင်းဢၼ်ပုၵ်ႈၸေႃႇတႃႉ။ ၼႂ်းမိူဝ်ႈဢၼ်မႂ်းပႆတၢင်းၵႂႃႇယူႇၼၼ်ႉ မႂ်းပႆတၢင်းၵႂႃႇ လူၺ်ႈၵၼ်တင်းၵေႃႉဢၼ်ႁဵတ်းဢမူႉတီႈမႂ်းၼၼ်ႉၸိုင် ၼင်ႇႁိုဝ်မၼ်းတၵ်းတေၸႂ် ၼႂ်းတၢင်းၼၼ်ႉၸိုင် ႁဵတ်းၶၼ်ၶၼ်ဝႆးဝႆးတႃႉ။ ပေႃးဢမ်ႇၼၼ် ၵေႃႉဢၼ်ႁဵတ်းဢမူႉတေႃႇမႂ်းၼၼ်ႉ တၵ်းဢဝ်မႂ်းဢၢပ်ႈတီႈၶုၼ်ႁေႃၶမ်းဢေႃႈ။ ၶုၼ်ႁေႃၶမ်းၵေႃႈ တၵ်းဢဝ်မႂ်းဢၢပ်ႈတီႈၵႄႇဢွၼ်ႇၸၢႆးလႄႈ တၵ်းၶင်မႂ်းဝႆႉၵႃႈၼႂ်းထွင်ႇဢေႃႈ။ ၵေႃႈဝႃႈတီႈၸိုဝ်ႈတီႈသႂ်ၸမ်ႉ ၸူဝ်ႈဢၼ်မႂ်းဢမ်ႇပႆႇယွင်ႇငိုၼ်းတေႃႇထိုင်ႁွတ်ႈ ငိုၼ်းမႂ်းပေႃးသဵင်ႈပေႃးမူတ်း ဢမ်ႇၵိုတ်းသေၶႅပ်းၼၼ်ႉ မႂ်းတၵ်းဢမ်ႇလႆႈဢွၵ်ႇထွင်ႇ ဝႃႈၼႆၶႃႈ။ ၼႆႉပဵၼ်တၢင်းဢၼ်သင်ႇသွၼ်သုင်ႇႁဝ်းၶႃႈ ပၼ်သတိႁဝ်းၶႃႈ လွင်ႈဢၼ်ဝႃႈ ႁဝ်းၶႃႈထုၵ်ႇလီၶတ်းၸႂ် ႁႂ်ႈလႆႈၶိုၼ်းထုၵ်ႇမေႃၵၼ်။ ၸူဝ်ႈဢၼ်ဢမ်ႇပႆႇၶိုၼ်ႈလုမ်း ၸူဝ်ႈဢၼ်ဢမ်ႇပႆႇၸႅတ်ႈသေး ၸူဝ်ႈဢၼ်ဢမ်ႇပႆႇလႆႈၶၢမ်ႇတၢင်းဢၼ်ပၼ်တၢမ်ႇၼၼ်ႉ ႁႂ်ႈလႆႈလီၵၼ် ထုၵ်ႇမေႃၵၼ်ၶိုၼ်း။ ယႃႇပေႁႂ်ႈလႆႈၵႂႃႇၶိုၼ်ႈလုမ်း၊ ယႃႇပေႁႂ်ႈလႆႈၵႂႃႇၶၢမ်ႇတၢင်းဢၼ်ၸႅတ်ႈသေး၊ ယႃႇပေႁႂ်ႈလႆႈၵႂႃႇၶၢမ်ႇတၢင်းဢၼ်ပၼ်တၢမ်ႇ။ လီၵၼ်ဢွၼ်တၢင်း၊ ပေႃးလီၵၼ်ယဝ်ႉဝႃႈၼႆ လီသေပိူၼ်ႈယဝ်ႉ။ ၽႂ်ၵေႃႈဢမ်ႇပၼ်တၢမ်ႇၵၼ်ၼႆ ၽႂ်ပွႆႇလွတ်ႈပၼ်ၵၼ်လႄႈ ၶိုၼ်းထုၵ်ႇၶိုၼ်းမေႃၵၼ် လီသေပိူၼ်ႈၶႃႈ။ လိူဝ်သေၼၼ်ႉၵူၺ်းဢမ်ႇၵႃး ၵျၢမ်းတြႃးၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈ ယင်းလၢတ်ႈဝႆႉဝႃႈ ပေႃးဝႃႈႁဝ်းၶႃႈ ၽိတ်းၵၼ်မေႃးၵၼ် ဢမ်ႇထုၵ်ႇဢမ်ႇမႅၼ်ႈၵၼ်တင်း ပီႈၼွင်ႉႁဝ်း ဢမ်ႇၼၼ်ၵေႃႈ ပိူၼ်ႈသေၵေႃႉၵေႃႉ ဝႃႈၼႆၸိုင် ႁဝ်းၶႃႈထုၵ်ႇလီၶတ်းၸႂ်ၵျူဝ်းၸႃး ႁႂ်ႈထုၵ်ႇမေႃၵၼ်ၶိုၼ်း ဢွၼ်တၢင်း ၸင်ႇတေႁဵတ်းဝတ်ႉၽြႃး ၸင်ႇတေႁဵတ်းတၢင်းပုၵ်ႈၸေႃႇ ဝႃႈၼႆၶႃႈ။ ပေႃးဢမ်ႇၼၼ် တၢင်းဢၼ်ႁဝ်းၶႃႈ ပုၵ်ႈၸေႃႇၵၼ်ႇတေႃး တၢင်းဢၼ်ႁဝ်းၶႃႈ ႁဵတ်းဝတ်ႉဝႆႈၽြႃးၸိူဝ်းၼၼ်ႉ မၼ်းၸဝ်ႈဢမ်ႇႁပ်ႉဢမ်ႇဢဝ်ၶႃႈဝႃႈ။ ၵွပ်ႈၼႆလႄႈ ၸွင်ႇႁဝ်းၶႃႈမီးၵေႃႉဢမ်ႇထုၵ်ႇဢမ်ႇမေႃၵၼ်ၶိုၼ်းႁိုဝ်။ မိူဝ်ႈၼႆႉ ပေႃးဝႃႈႁဝ်းၶႃႈမီး လွင်ႈတၢင်းဢၼ်ႁဝ်းၶႃႈႁူႉ ႁဝ်းၶႃႈမီးၵေႃႉဢမ်ႇထုၵ်ႇဢမ်ႇမေႃၵၼ်ၼၼ်ႉ ဝႃႈၼႆၸိုင် ႁဝ်းၶႃႈဢွၼ်ၵၼ်ၶိုၼ်း ႁႂ်ႈထုၵ်ႇမေႃၵၼ်ၶိုၼ်း ယဝ်ႉၸင်ႇမႃးၵႃႈတီႈၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈလႄႈ ႁဵတ်းတၢင်းလူႇသေဢမ်ႇဝႃႈ ႁဵတ်းတၢင်းဢၼ်သူးတွင်းသေဢမ်ႇဝႃႈ ႁဵတ်းတၢင်းဢၼ်ၵူဝ်းၵွႆႇဝႆႈသႃသေဢမ်ႇဝႃႈ ပေႃးႁဵတ်းၼၼ်ၸိုင် ၸင်ႇတေလႆႈမင်ႇၵလႃႇတၢင်းလီၶႃႈ။ ပေႃးႁဝ်းၶႃႈယင်းမတ်ႉၶွတ်ႇဝႆႉ တၢင်းၽိတ်းပိူၼ်ႈ ၼႂ်းႁူဝ်ၸႂ်ႁဝ်း ဢမ်ႇပွႆႇဢမ်ႇၶၢင်းပၼ်ပိူၼ်ႈ ဝႃႈၼႆၸိုင် တၢင်းဢၼ်ႁဝ်းၶႃႈႁဵတ်းဝတ်ႉၵူဝ်းၵွႆႇၽြႃး ဢၼ်ႁဝ်းၶႃႈႁဵတ်းတၢင်းလူႇ တၢင်းတၢၼ်းၸိူဝ်းၼၼ်ႉၵေႃႈ ဢမ်ႇပွင်ႇလွင်ႈၵႃႈသင် ဝႃႈၼႆယူႇၶႃႈ။ ၵႃႈၼႂ်းၵျၢမ်းလိၵ်ႈဢေႃးဝႃႇတ ရူဝ်းမ မၢႆ 11 ၶေႃႈ 15 ၼၼ်ႉၵေႃႈ မီးဝႆႉဝႃႈ ပေႃးတၢင်းဢၼ်မၼ်းၸဝ်ႈပႄႇပႅတ်ႈၶဝ်ၼၼ်ႉ ပဵၼ်လွင်ႈတၢင်းဢၼ်ႁဵတ်းမိၵ်ႉသႃႇယႃႉ တၢင်းဢၼ်ထုၵ်ႇၵၼ်တင်းၵူၼ်းလေႃးၵီႇတင်းလၢႆၸိုင် တၢင်းဢၼ်မၼ်းၸဝ်ႈတၵ်းၶိုၼ်းႁပ်ႉတုင်းဢဝ်ၶဝ်ၼၼ်ႉ တၵ်းပဵၼ်ၸိူဝ်ႉၼင်ႇတၢင်းဢၼ် လုၵ်ႉၵႃႈတၢင်းတၢႆၶိုၼ်းလိပ်းၼၼ်ႉ ဢမ်ႇၸႂ်ႈႁိုဝ် ဝႃႈၼႆၶႃႈ။ ၸႂ်ႈတႄႉၶႃႈ ပီႈၼွင်ႉၶဝ်။ ပေႃးဝႃႈၽိတ်းၵၼ်မေႃးၵၼ် ဢမ်ႇထုၵ်ႇဢမ်ႇမေႃၵၼ် ပဵၼ်ရၢၼ်ႇသူႇၵၼ် ဢမ်ႇတူၺ်းၼႃႈၵၼ် ဢမ်ႇလၢတ်ႈတေႃႇၵၼ် ဢမ်ႇၶဝ်ႈဢမ်ႇဢွၵ်ႇၵၼ် ဝႃႈၼႆၸိုင် မိူၼ်ၸိူင်ႉၼင်ႇသုမ်းၶႃႈယဝ်ႉ၊ မိူၼ်ၸိူင်ႉၼင်ႇတၢႆပႅတ်ႈၶႃႈယဝ်ႉ။ ၵူၺ်းၵႃႈ ပေႃးဝႃႈၶိုၼ်းထုၵ်ႇမေႃၵၼ်ၶိုၼ်း လီၵၼ်ၶိုၼ်းယဝ်ႉ ဝႃႈၼႆၸိုင် ႁဝ်းၶႃႈၶိုၼ်းလႆႈၶိုၼ်း တႆးၵေႃႉႁဝ်းလႄႈ မိူၼ်ၸိူင်ႉၼင်ႇ လုၵ်ႉၵႃႈတၢင်းတၢႆ ၶိုၼ်းလိပ်းမႃးၼၼ်ႉယဝ်ႉၶႃႈ။ ၵႃႈၼႂ်းၵျၢမ်းလိၵ်ႈဢေႃးဝႃႇတ ဢေးၽႅတ်ႉ မၢႆ 2 ၶေႃႈ 15 တေႃႇ 18 ၼၼ်ႉၵေႃႈ မီးဝႆႉဝႃႈ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈဢၼ်မၼ်းၸဝ်ႈပႄႇပႅတ်ႈ ၵႃႈၼႂ်းတူဝ်ၶၼ်ႇထႃႇမၼ်းၸဝ်ႈ လွင်ႈတၢင်းဢၼ်ႁွမ်ဝႆႉ တၢင်းၽိတ်းဢၼ်ဝႃႈ ပိင်းၺၢပ်ႈတြႃး ဢၼ်ၸၢတ်ႈသႅင်ႇၵၼ်တင်း ၼႄးဢုပတေႇတင်းလၢႆၼၼ်ႉလႄႈ မၼ်းၸဝ်ႈၵိူၼ်ႇယႃႉပႅတ်ႈ လမ်းတမ်ႇတိူင်း ၽႃဢုတ်ႉ ၶိူင်ႈၵၢင်ႈဢၼ်ႁႄႉဢၼ်ၵၢင်ႈလႄႈ ႁႂ်ႈၵူၼ်းသွင်မုၵ်ႉ ပဵၼ်မုၵ်ႉလဵဝ်ၵူၺ်းဢေႃႈ။ လွင်ႈမၼ်းၸမ်ႉ မၼ်းၸဝ်ႈႁႂ်ႈတၢင်းၽိတ်း တဵတ်ႇယဵၼ်သေယဝ်ႉ လွင်ႈၼင်ႇႁိုဝ် တၵ်းလႆႈမႄးႁဵတ်း ႁႂ်ႈၵူၼ်းသွင်မုၵ်ႉ ပဵၼ်ၵူၼ်းဢၼ်မႂ်ႇမုၵ်ႉလဵဝ် ၸိူဝ်းလဵဝ်ၵူၺ်း ဢိၵ်ႇတင်း ဢဝ်တၢင်းၽိတ်းတၢႆ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈသဝ်လၵ်းဝႃးမိုဝ်းၼၼ်ႉသေယဝ်ႉ လွင်ႈၼင်ႇႁိုဝ် တၵ်းႁႂ်ႈၶဝ်သွင်မုၵ်ႉ ဢၼ်ပဵၼ်မုၵ်ႉလဵဝ်ၸိူဝ်းလဵဝ်ၵၼ်ၼၼ်ႉ ႁဵတ်းၼိၵ်ႉသႃႇယႃႉ တၢင်းဢၼ်ထုၵ်ႇၵၼ်တင်းၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈသဝ်လၵ်းဝႃးမိုဝ်းၼၼ်ႉဢေႃႈ။ ၸဝ်ႈယေႇသုၶရိၸ်ႈၵေႃႈ မႃးလႄႈ ႁေႃးလၢတ်ႈတြႃး တၢင်းသိူဝ်းပျေႃႇဢၼ်ဝႃႈ တြႃးဢၼ်ႁႂ်ႈတၢင်းၽိတ်းၶၢတ်ႇယဵၼ် တီႈသူၸိူဝ်းဢၼ်မီးယူႇၵႃႈတီႈဢၼ်ၵႆ ဢိၵ်ႇတင်း တီႈသူၸိူဝ်းဢၼ်မီးယူႇၵႃႈတီႈဢၼ်ၸမ်ၼၼ်ႉဢေႃႈ။ ၼင်ႇၼၼ်လႄႈ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈမၼ်းၸဝ်ႈၼၼ်ႉ ႁဝ်းသွင်မုၵ်ႉသွင်ၸိူဝ်း ပဵၼ်ၸႂ်ဝိၺိၺ်ႇဢၼ်လဵဝ်ၵၼ်လႄႈ လႆႈဢၶႂၢင်ႉဢၼ်လႆႈၶဝ်ႈၸူးၵႃႈတီႈပေႃႈၸဝ်ႈဢေႃႈ ဝႃႈၼႆၶႃႈ။ ၽၢတ်ႇၵၼ် ၽႄၵၼ် တႅၵ်ႇၵၼ် ယၢႆႈၵၼ် ၽိတ်းၵၼ် မေႃးၵၼ် ႁဵတ်းတေႃႇၵၼ် ပဵၼ်ရၢၼ်ႇသူႇၵၼ်ၼႆႉ ဢမ်ႇလီၶႃႈ။ ပဵၼ်တၢင်းဢၼ်ၸဵပ်းသႅပ်ႇ တိူဝ်ႉမၢတ်ႇ လူႉတၢႆၵူၺ်းၵႃႈ ဝၢၼ်ႈမိူင်းၼႆႉၵေႃႈ ဢမ်ႇမီးတၢင်းဢၼ်သႃႇယႃႇ ၵတ်းယဵၼ်သေဢိတ်းၶႃႈ။ ၵွပ်ႈၼႆ လွင်ႈတၢင်းဢၼ်ထုၵ်ႇမေႃၵၼ်လႄႈ ၶိုၼ်းလီၵၼ်ၼၼ်ႉ ပဵၼ်ဢၼ်လီသေပိူၼ်ႈၶႃႈယဝ်ႉ။ ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈ ၸဝ်ႈႁဝ်းၶႃႈ ၸဝ်ႈယေႇသုၵေႃႈ မၼ်းၸဝ်ႈၶႂ်ႈႁဝ်းၶႃႈ ၵေႃႉၼိုင်ႈလႄႈၵေႃႉၼိုင်ႈ ႁၵ်ႉၵၼ်၊ ၵူၼ်းမဵဝ်းၼိုင်ႈလႄႈမဵဝ်းၼိုင်ႈ၊ ဝၢၼ်ႈမိူင်း မိူင်းၼိုင်ႈလႄႈမိူင်းၼိုင်ႈ ထုၵ်ႇၵၼ်မေႃၵၼ် ယူႇၸွမ်းၵၼ် လီလီငၢမ်းငၢမ်း မူၼ်ႈမူၼ်ႈပျေႃႇပျေႃႇယူႇၶႃႈ။ ၵႃႈၼႂ်းၵျၢမ်းလိၵ်ႈဢေႃးဝႃႇတႃႉ ႁေႇပြႄး မၢႆ 2 ၶေႃႈ 17 ၼၼ်ႉ မီးဝႆႉဝႃႈ မၼ်းၸဝ်ႈၸွႆႈထႅမ်ၸိူဝ်ႉၶိူဝ်းဢႃႇပြႃႇႁၢမ်ႇဢေႃႈ။ ပိူဝ်ႈၼႆလႄႈ ၸဝ်ႈယေႇသုၶရိၸ်ႈၼၼ်ႉ မီးလွင်ႈတၢင်းဢၼ်တၵ်းလႆႈပဵၼ်မိူၼ်ၸိူဝ်ႉၼင်ႇ ပီႈၼွင်ႉသူၸဝ်ႈၵဝ်ႇတင်းလၢႆ ၼႂ်းလွင်ႈတၢင်းၵူႈၸိူဝ်ႉၵူႈပိူင်လႄႈ တၵ်းလႆႈပဵၼ်ၶုၼ်ယိတ်ႉပရေႃးႁဵၵ်ႈလူင် ဢၼ်ပျေႉၸုမ်ႇတင်းၵရုၼႃႇ ဢိၵ်ႇတင်းသဵတ်ႈၸႃႇၼၼ်ႉလႄႈ တၵ်းလႆႈၸီႇယၢင်ႇပွင်ႁဵတ်း လွင်ႈတၢင်းဢၼ်ၽေႇလိတ်ႉဢပျတ်ႈၵူၼ်းတင်းလၢႆဢေႃႈ ဝႃႈၼႆၶႃႈ။ ပီႈၼွင်ႉၶဝ်ဢိူၺ်း ႁဝ်းၶႃႈၵူႈၵေႃႉ ဢွၼ်ၵၼ် ပွႆႇလွတ်ႈဢပျတ်ႈၵၼ် လိုမ်းပႅတ်ႈတၢင်းၽိတ်းတေႃႇၵၼ်ၸိူဝ်းၼၼ်ႉသေလႄႈ မီးၸႂ်ယိုၼ်းၸႂ်ယၢဝ်း ၸႂ်ယိုၼ်းၸႂ်ၶမ်းသေလႄႈ ပွႆႇလွတ်ႈပၼ်ဢပျတ်ႈၵၼ် ၸိူဝ်ႉၼင်ႇဢၼ်ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈ ပွႆႇလွတ်ႈပၼ်ဢပျတ်ႈႁဝ်း။ ႁဝ်းၶႃႈၶတ်းၸႂ်ၵျူဝ်းၸႃး ႁႂ်ႈလႆႈထုၵ်ႇမေႃၵၼ် ထုၵ်ႇမေႃၵၼ်ၶိုၼ်း ႁႂ်ႈလႆႈပဵၼ်တႆးၵေႃႉၵၼ်ၶိုၼ်း ႁႂ်ႈလႆႈယူႇၸွမ်းၵၼ် ဢီးလူၵၼ် ႁၵ်ႉၵၼ် ၸွႆႈၵၼ် ၶႅမ်ၵၼ်။ ႁဝ်းၶႃႈ ႁႂ်ႈလႆႈပဵၼ်ၼႃႈႁိူၼ်းဢၼ်သႃႇယႃႇမူၼ်ႈပျေႃႇ ႁႂ်ႈလႆႈဝႃႈပဵၼ်ဝၢၼ်ႈသူၼ် ဝၢၼ်ႈမိူင်း ဢၼ်သႃႇယႃႇလီပျေႃႇ ဝၢၼ်ႈမိူင်းဢၼ်မီးတၢင်းၼိမ် ၶိုၼ်ႈယႂ်ႇမႂ်ႇသုင်ၼၼ်ႉ ဢွၼ်ၵၼ်ၶတ်းၸႂ်ၵျူဝ်းၸႃး ႁႂ်ႈလႆႈၶိုၼ်း ထုၵ်ႇမေႃၵၼ်ၶိုၼ်း လီၵၼ်ၶိုၼ်းသေၵမ်း ဝႃႈၼႆ ႁႂ်ႈလႆႈပၼ်ဢိင်ပၼ်ႁႅင်း ပီႈၼွင်ႉတႆးၽူႈႁပ်ႉၼႃႈၶႃႈ ဢိတ်းၼိုင်ႈၶႃႈ။ ႁႂ်ႈၽြႃးၸဝ်ႈယေႇသု ပၼ်မင်ႇၵလႃႇတၢင်းလီ ႁႂ်ႈပီႈၼွင်ႉတႆးၽူႈႁပ်ႉၼႃႈၶဝ် လႆႈမီးတၢင်းဢၼ်ယူႇလီၵိၼ်ဝၢၼ် ၵတ်းယဵၼ်ၶျၢမ်းသႃႇ ၵႂႃႇလီမႃးႁွတ်ႈ လွတ်ႈၽေးဢၼ်ႇတရၢႆႇ ၵူႈၸိူဝ်ႉၵူႈမဵဝ်းလႄႈ ႁႂ်ႈလႆႈမီးတၢင်းၼိမ် တၢင်းၸူမ်း တၢင်းသိူဝ်း တၢင်းမူၼ်ႈ တၢင်းပျေႃႇ ၵူႈၸဝ်ႉၼႂ်ဝၼ်းၶမ်ႈ ၵူႈမိူဝ်ႈၵူႈဝၼ်း တႃႇသေႇဢမ်ႇၶၢတ်ႇသေၵမ်းၶႃႈ။